مگر معراج کوٚر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول کریم کوٚر نہٕ پانہٕ بیان، بلکہ رسول سفر کوٚر بیان ذاتِ پاکِ حضرت اللہ۔ خدای سفر کرناوان چھُنہٕ عام شخص کینٛہہ، عام یہِ سفر کرناوان چھُ ذاتِ پاکِ حضرت اللہ۔ میانیو جوانو، میانیو بزرگو، دوستو، یہِ چھُ سُہ ہستی ییٚمۍ سُنٛد سفر پانہٕ چھُ کران بیان حضرت اللہ جل شانہ، جل ذکرہ، جل جلالہ۔ یہِ چھُ کران پانہٕ أمۍ سُنٛد سفر بیان۔ وۄنۍ کتہِ پٮ۪ٹھ گوٚو یہِ معراج شروع، سفر معراج؟ امہِ ساتہٕ کتہِ ٲسۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ؟ ابن حجر رحمہ اللہ مختلف روایتن تطبیق بیان فرماوان کہ زٕ روایتہٕ چھِ مےٚ مدِ نظر۔ فرماوان، یا ٲسۍ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اُمِ ہانی سٕنٛدِ گرس اندر، یا ٲسۍ حطیمِ کعبہس اندر۔ یِم چھِ زٕ روایت۔ یہِ کتھ رٲو، امہِ دۄہ کۄس وار ٲس؟ دپان، یہِ ہسا ٲس ژٔنٛدٕروار۔ کۄس ٲس؟ دپان، رسول کریم تولد سپدیو ژٔنٛدٕروارِ، رویس کوٚرُکھ پردٕ ژٔنٛدٕروارِ، معراجس تہِ درٛاے، مکہ پٮ۪ٹھ کٔرٕکھ ہجرت مدینہ منورہ، یہِ تہِ ٲس کۄس؟ ژٔنٛدٕروار۔ أتھۍ منٛز کوٚر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہن معراج۔ مگر ییٚلہِ معراج کوٚر، ربن دیُت حکم جبریل علیہ السلام، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خداین دوٚپُس، اے جبریل، نیر گژھ، ملائکت نیر، میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہٮ۪تھ، جنت سجاو، جنت کرن مزین۔ دوٚپنَس، پروردگار عالمین، کیازِ سجاون جنت؟ پروردگار عالمین، کیازِ کرن مزین جنت؟ ربا، کیاہ قیامت آیا قریب؟ کیاہ قیامت آیا؟ دوٚپُس پروردگار عالمین، اے جبریل، قیامت نہٕ آیہِ قریب۔ تیٚلہِ کیٛاہ ربا؟ دوٚپنَس، اے جبریل، بلکہ اپنے محبوب کو اپنے قرب خاص میں بلانے کا ارادہ ہے۔ اے جبریل، کلام نیر گژھ میون محبوب اَن شان و شوکت میٲنِس دربارس اندر۔ دوٚپنَس، کُنی زٔنۍ نہٕ کینٛہہ، نیر جنتس منٛز گژھ، جنت منٛز براق، سُہ واتناو در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ براقٕے یوت نہٕ کینٛہہ، میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام تُلۍزٮ۪ن سۭتۍ، 70,000 ملائکن ہُنٛد جلوٗس تُلہِ سۭتۍ، یہِ واتناوِ در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جبریل درٛاو گۄڈٕ جنتس منٛز، براق چھُس نہٕ اَنٕنۍ، سوٲرۍ چھَس نہٕ اَنٕنۍ۔ دپان، یُتھُے جبریل درٛاو، اَتہِ وٕچھِن سٲری براق خۄشحال، اَتہِ وٕچھِن سٲری براق خوشی مناوان، اَتہِ وٕچھِن سٲری براق شادمٲنی کران۔ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، جبریل علیہ السلامن وٕچھ اکھ براق أکِس کوٗنس منٛز بِہِتھ۔ یہِ براق اوس اوٚش ہاران، یہِ اوس ژھۄپہٕ کٔرِتھ بِہِتھ۔ جبریل علیہ السلام دوٚپُس، اے براق، ژٕ کیٛازِ چھُکھ غمگیٖن؟ ژٕ کیٛازِ اوٚش ہاران؟ یِمے سٲری خوشی مناوان۔ دوٚپُس، اے جبریل، مےٚ چھا پتہ کیٛاہ مےٚ کریٛا قبول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ دوٚپنَس، براق، وَلہٕ ژٕے کوٚرُکھ پسند جناب محمد رسول اللہ، وَلہٕ ژٕے بناو سوٲرۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛز۔ یُتھُے براق کوٚر سۭتۍ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، یِم وٲتۍ 70,000 ملائکہ ہٮ۪تھ، میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہٮ۪تھ۔ یُتھُے وٲتۍ نبی سُنٛد گرٕ، روایتن اندر حطیمِ کعبہ یا اُمِ ہانی سٕنٛدِس گرس اندر، فرماوان سورُے دروازٕ ٲسۍ بنٛد کٔرِتھ، سورُے اوس بنٛد کٔرِتھ۔ دوٚپنَس، خۄدایہِ پے گژھ نہٕ، گژھ کپٲرۍ، وات نبی سٕنٛدِس دربارس منٛز کپٲرۍ؟ دوٚپنَس، اے جبریل، نیر اَژھ چھتہٕ کِنۍ۔ کپٲرۍ اَژھ؟ ییٚلہِ جبریل ژاو نبی سٕنٛدِس دربارس اندر، نبی چھُ آرام تہٕ